Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! «Сэб сэхээр» гэһэн дамжуулгамнай Агынгаа студиһоо ябуулагдажа байна. Мүнөөдэр айлшад олон, хэн бэ гэхэдэ, тодорхойлбол, Ганжидма Цыретаровна Жалсанова, сайн байна. Сайн байна. Россиин габьяата багша. Цыремжит Жамсарановна Батоева, сайн байна. Сайн байна. РСФСР-эй арадай гэгээрэлэй эрхим. Тиихэдэ Цынжидма Бальжинимаевна Бальжинимаева, сайн байна. Сайн байна. Баһал РСФСР-эй арадай гэгээрэлэй эрхим гээд. Мыдыгма Ринчиновна Балданова, сайн байна. Сайн байна. Арадай гэгээрэлэй хүндэтэй хүдэлмэришэн. Зэ, бидэ табанай уулзаха ушар гэхэдэ, ехэл баһал һонирхолтой, дэмбэрэлтэйшье гэхэдэ алдуу бэшэ. Эндэ һаяхан лэ Һүдэнтын һүүлшын хонхын баяр ехэл одоол баярай үргэн хэмжээндэ үнгэрөө. Тиигээд юундэб гэхэдэ, энэ һүүлшын хонхын һайндэр дээрэ шэб шэнэхэн ном мүндэлжэ, олондо дурадхагдаа. Ганжидма Цыретаровна, тиигээд лэ эхилэел даа. Энэ ямар ушараар энэ ном бүтээгдээ гээшэб? За, тиигээд амар мэндэ. Нэн түрүүн хэлэхэ болоходо, Һүдэнтын һургуулимнай 100 жэлтэй болоо, 2023 ондо. Тиигээд тэрэ ушарта зорюулжа, энэ 100 жэлэй түүхэ, Һүдэнтын һургуулиин 100 жэлэй түүхэдэ зорюулһан ном бидэ хадаа бэшэхэ уялгатай болоо һэмди. Һүдэнтын һургуули хэлэхэ болоо, тон хоёр ондоохон, онсотойхон һургуули гэжэ би һанадагби. Нэгэдэхинь хадаа Һүдэнтын хүүгэднай, һурагшаднай, шабинарнай анхан сагтал Гүнэн дасанай гэр соо, Гүнэн дасан соо, байшан соонь номоо үзэжэ эхилһэн. Тиигээд энэнь ехэ удха шанартай, юундэб гэхэдэ, ямар олон бурханай ном уншагдажа, ямар олон маани тарни уншагдажа, ямар олон ламанар энэ иимэ хэрэг буянтай, дэмбэрэлтэй бүтээжэ байгааб, тиихэдээ тэрэ гэрэймнай, һургуулиимнай аура гээшэмнай амаргүй нангин сэбэр. Тиимэ газарта манайл Һүдэнтын хүүгэд лэ түрүүшынгөө алхам хэжэ эхилһэн гээшэ ааб даа. Хоёрдохи ехэ тон гоё далай заяаша бурхамнай гэхэдэ, бүхы дэлхэйдэ мэдээжэ эрдэмтэн Цыбен Жамсарано. Цыбен Жамсарано Һүдэнтэ нютагай, Цыбен Жамсараногойнгоо нэрэ манай Һүдэнтын һургуули нэрэтэй болоһон. Тиихэдээ энэ нэрэмнай баһал үри хүүгэдыемнай абаржа ябадаг. Иимэл һургуули. Тиимэһээ би һанадагби, Һүдэнтын һургуули анханһаа ехэл суутай, урдалхуу, дээгүүр һургуули байһан. Багшанар гээшэ амаргүй элитэ суута багшанар зааһан, элитэ суута амаргүй нютагаа суурхуулһан шабинар байһан. Тиигээд анхан сагта 1923 ондо эхилһэн юм ааб даа. Тиигээд нэн түрүүшын багша гээшэ Алханын нютагай һууринай Батожаргал Гомбоев байһан. Тэрэ хүн ерээд, һүүлдэнь Жабон Батожаргал, тиигээд лэ элитэ багшанар Хончин Бадараевич Бадараев гээд байха, Гончик Жигжитжапович Жигжитжапов гээд байха, Норсон Батомункуевич, Шама Золотоевна, Анна Николаевна, Сергей Дашиевич, хэн, Сагдар Эрхэтуевич, Цымжит Митуповна гээд лэ, Янжима Будаевна, Октябрина Гавриловна гээд дүүрэн багшанар, элитэ, суута, мэдээжэ багшанар зааһан. Тиимэ хадаа, иимэ бэрхэ алдар солотой багшанарай зааһан хада, шабинар амаргүй бэрхэ гүнзэгы мэдээсэлтэй һургуулияа дүүргэжэ гараһан. Хэлэхэ болоо һаа, анхан сагһаа Һүдэнтэ Южный куст гээд ородоор хэлэдэгбди. Тэндэ бүхы дүрбэн-табан һургуулиин хүүгэдүүд ерэжэ һурадаг байһан юм ааб даа. Хэдэн хүдөө нютагһаа. Тиигээд бултандаа ерээд интернатта байха, тиигээд һураха, тиигээд хэлэхэ болоо һаа, нютаг бүхэнһөө мүнөө гээд һүүлдэнь харахада, Һүдэнтын эхин һургуулида 30-аад ондол хамтадаа 20 гаран, 30-аад лэ хүн лэ дүүргэжэл, ажалша малша зон лэ боложо ябаһан. Мүнөө аша зээнэрынь мэндэ амар юм ааб даа. Һүүлдэнь тэрэ 7 жэлэй һургуули, 8 жэлэй һургуули, 10 жэлэй һургуулинууд болоһон. Тиигээд 7 жэлэй һургуулиин халта шабинарнуудые хэлэхэ болоо һаа гээд лэ һүүлдэнь харахада, Агын тойрогтоол мэдээжэ дээжэ хүбүүд басагад арад зоноо ударидажа, олоной орой, түмэнэй түрүү боложо ябаһан байна. Хэлэхэ болоо һаа, Һүдэнтэдэ хэлэхэдэ, манай Дугар Тапхаев байна. Судья ябаһан гээшэ ааб даа. Цындыма Дугаржаповна байна. Эмшэ, врач Цырен-Доржо Цыбенов гээд лэ. Гүнэй ошохо болоо һаамнай, Ринчин Жундуевич гэжэ багша байһан. Степан Дымбрылов гээд хүн байһан. Хүнхэр ошохо болоо һаамнай, Зандра Хотогтоевич Намдаков байна бшуу даа, хуу мэдэхэбди, ямар хүн ябааб гэжэ. Тиигээд, хэн ябааб, Хүнхэрһөөмнай Дашидондог Пурбуев, Герой Соцтруда. Иигээд лэ олон лэ даа, хэлэхэ болоо һаа. Хангил ерэхэ болоо һаамнай, Дамбижалсан Дондоков, хуу мэдэхэбди, хэн ябаһан гээшэб гэжэ. Тиимэл даа, тиигээд хэлэхэ гээ һаа, үшөө олон юм ааб даа. Иимэл һургуули байгаал даа. Иимэл шабинарые хүмүүжүүлжэ гаргадаг лэ даа. Эли суутай шангал һургуули. Тиигээд энэ ном хэд бэшээ гээшэбди, баһа авторнуудаа хэлэхэ хэрэгтэй. Тиимэ. Энэ хоёр томтой, 1076 хуудаһатай «Вековая летопись Судунтуйской школы имени Цыбена Жамцарано» гэжэ нэрэтэй ном энэмнай. Двухтомник болоо, тиигээд ехэ ганса хүнэй бэшэхэ аргагүй, энэ Һүдэнтын һургуули гээшэмнай баян түүхэтэй, ёһо заншалынь амаргүй шанга, традици ехэ, тиихэдэл ганса хүнэй диилэхэгүй юм. Бидэ целая команда, бидэ энэ дүрбэн һуунабди. Хажуугаарнай эндэтнай ветеранууд, ажалһаа болёод гэртээ һуудаг багшанар хуу хабаадаа, манай үе хабаадаа, мүнөө хүдэлжэ байһан залуу халаан багшанар хуу хүдэлөөбди. Но хэлэхэ болоо, Дашинима Цыденович байна гээшэ ааб даа, бултанда мэдээжэ. Тэрэ хүмнай одоол 1933 онһоо эхилээд 2025 он болотор Һүдэнтын спортын түүхэ, ганса һургуулиин бэшэ, целый Һүдэнтэ нютагай бултын. Би хэлэнэб, ондоо юумэндэ бэдэрхэ хэрэггүй, ганса энэ ном нээгээ һаа, бүхы Һүдэнтын спортын түүхэ байха. Благодаря этому уникальному человеку. Би Дашинима Цыденовичые хэлэдэг лэ даа, великий учитель мүнөө болоходо. Тиимэ, арадай багша. Тиимэл даа, тиимэ. Тиигээд залуу халаан мандаар хүдэлөө, Лхама Цыбендашиевна Батоева хүдэлөө, Дэнсэма Батоевна хүдэлөө, намдаа туһалжа байгаад, хэн, Баярма Раднажаповна мандаар, Туяна Васильевна хүдэлөө, залуу халаанаа хэлэхэ болоо һаа, хэн, Оюун Тумуровна байна, Дэнсэма Батоевна байна, Марина Ивановна байна, хэн, Баярма Раднажаповна байна, Барбуева. Тиихэдэнь хэн, Мункуевнамнай, Намгар Мункуевна. Тэрэ бүхы фотомнай үгэдэг, эльгээдэг хүмнай Дугаржаб Чимитдоржиевич, тиигээд Наталья Дашиевна и хэн, үшөө хэн бэлэй. Олон лэ даа. Тиимэ. За, тиимэл даа. Тиигээд лэ бүтэһэн ном Улаан-Үдэ типографида гараа. Но сэнгынь хэлэхээ би һананаб. Энэмнай юундэб гэхэдэ, тиимэ үнэгүй ном бэшэ. Энэмнай бүхы Һүдэнтэ гарта хабараараа, бүхы шабинар, багшанар, наһатайшуул, пенсионернүүд, ганса Һүдэнтэдөө байдаг бэшэ, бүхы дэлхэйгээр тараһан бүхы манай һүдэнтынхид, выпускнигууд хамтадаа хоёр һара соо 2 726 000 солхооб суглуулжа, номоо абаа бшуубди даа. Иимэ. Тиигээд и һүүлшынхиеэ хэлэхэмни, Бата Махзагдаев, Бата Солбонович гээд Улаан-Үдэдэ манай Һүдэнтын һургуулиин, манай шаби типографида хүдэлдэг, ехэ энээхэниимнай хасардажа, шанга контроль доро, орой гарта хабараараа оролдожо, энэ номыемнай иимэ гоё болгохын оролдоһон Батадаа одоол бултанһаа һайн баяраа мэдүүлхэмнай. За, тиимэл даа. Зай, болоо, болоо. Тиигээд саашань гээд, ном бүтээхэ ажал дээрэ баһа бултадаа хүдэлөө гээшэ ааб даа. Тиигээд, Сэрэмжэ Жамсарановна, та гээд энэ Һүдэнтынгөө һургуули баһа дүүргэһэн, һураһан, тиигээд лэ юун түүхэ соо гээд өөрөө гээд болбосоролжо байгаад лэ мүнөө гээд түүхэеэ гээд бэшэжэ гээд байхада ямар гээшэб, дурасхаал гээд ямар байнаб? Бүхы сэдьхэлыемнай хүдэлгэжэ, Һүдэнтын һургуулиимнай 100 жэлэй баяр болоһон юм ааб даа. Тэрээнээ баталжа, иимэ түүхэ бэшэгыень бэшэхэмнай гэжэ иимэ хөөрэлдөөн болоод лэ, Ганжидма Цыреторовнагай ударидалга доро эдэ бүгэдые бүтээбэ гээшэбди. Тиигээд би хадаа Һүдэнтын һургуулида 10 наһатайдаа ошожо, дүрбэдэхи класста ороо һэм би. Дайнай үеын ба дайнай һүүлэй хүүгэдүүд үсөөн байһамди. Тиигэжэ Хангил Һүдэнтэ хоёрой хүүгэд лэ 17 хүүгэд боложо, дүрбэдэхидэ ороходомнай, нэгэ номгохон даа, буурал тархитай Гонжиг Жигжапович гэжэ зохидхон номгон даруухан багша мандаа заахадань ехэ гоёшоожо, бодолго бодуулжа, ямар һайнаар һургадаг байгаа гээшэб, шагнажа һуугша бэлэйб. Сэндэн Дишимаевна гэжэ нэгэ хонгёохоноор энеэдэг урихан багша ород хэлэ заадаг һэн. Тиигэжэ Һүдэнтын һургуулиин шаби болоһон байнаб. Тиигээд дээшээ ошожо, табадахи класста ороһон зон аабзабди. Тиихэдэмнай Батожаб Сэбикович гэжэ багша юу, түүхын урок заадаг һэн. Тиигээд лэ эхилхэ: «Урдын урда сагта», – гээд лэ сэбэр буряад хэлэн дээрэ гоёор түүхэнүүдые хөөрэхэдэнь лэ гоёшоожол шагнадаг һэмди. Тиигэжэл Һүдэнтын һургуулида хүмүүжэл ба һургаал гээшые абажа эхилһэн хүн гээшэб. Тиигээд тэндэ һургуулиин ажал ехэ һайнаар эмхидхэгдэһэн байдаг һэн. Хуу юумэн журамтай, гуримтай. Тиигээд һургуулиин интернатта байхабди, юундэб гэхэдэ гү, Гүнэн дасанай бүхы дугангууд задалагдажа асарагдаад, байранууд болоод, эхин шатын һургуули болоод, табадахи, долоодохи һургуулинууд болоһон байгаа. Тиигээд тэрэмнай ехэ дэмбэрэлтэй, үндэр түрэлтэ һаарамба, доорамба, Долгин гэгээнэй ехэ арамнайтай, юундэ, һургуули болоо бшуу даа. Тиихэдээ яагаад хүүгэд муугаар һурахаб даа? Яагаад, юун, бүһэтэй багшанар ехэ олон байдаг байгаа. Мүнөө һүүлдэ һанаад үзэхэдэмни, юундэб гэхэдэ гү, ламанар лэ хуу бүһэтэй зон байдаг байгаа гээшэ даа. Тиимэ байна. Тэрэниие дагажа иимэ олон бүһэтэй багшанар байдаг байгаа бэшэ гү гэжэ һанадаг би. Тиигээд лэ саашадаа һурахадаа, Юмсан Юмович гэжэ физкультурын багша ходол энеэхэдээд, миһэрхэдээд, юундэ, иихэдээд гэгты, тиихэдээд гэгты гэжэ хэлэдэг, баһал бүһэтэй багша байха. Һүүлээрнь пионервожатый Михаил Батомункуевич гэжэ одоол эршэгэнэһэн даа, өөрын ехэ зорилготой, эдэбхитэй багша ерээд лэ, мандые пионервожатый болоод лэ, элдэбын ажал хэдэг, тиихэдэнь бидэ активистнууд болоод лэ, баһал һархайлдашоод лэ ябадаг бэлэйбди даа. Гэхэ мэтэ һанадаг би. Тиигээд лэ семилетний, 7 жэлэй һургуулиин һүүлшын болоһон 43 онойхин, 44 оной, 45 оной хүүгэдүүд, табан колхозой, нютагай һүүлшын лэ выпускнууд лэ болоо һэмди. Тэрээн сооһоо эрдэмтэй, юундэ, зон гараһан ааб даа. Тиигээд багшанар һайтай байһан һургуулида олон багшанар гарадаг байгаа. Бидэ Хангилһаа ерэһэн табан басагадууд табуулаа багшанар болоһомди. Тиигээд, юундэ, балай муу багшанар болоогүйбди, хуу нэрэтэй түрэтэйнүүд лэ, урагшатай урматайнууд лэ ажал хэрэг бүтээжэ, үри хүүгэдые үндылгэжэ, амгалан тэнюун ажаһуужа ябанабди даа. Тиихэдээ энэ һургуулимнай долоон ангиин һургуули байһанайнгаа һүүлээр, тиигээд найман ангиин болоо, һа? Цэнжэдма Бальжинимаевна, та тэрэ һургуулида һураһан, тэрэниие дүүргэһэн байнат даа. Зай, хөөрыт даа тодорхойгоор. За. Манай Һүдэнтын һургуули 8 жэлэй боложо, дүрбэн выпуск хэһэн, 104 шабинарые гаргаһан. Тэдээн соонь энэ урдамни хэлэгшэ багшанар ехэнхинь хэлээ, тиибэшье би нэгэ бага нэмэхэмни. Манай Һүдэнтын һургуулида дайнһаа ерэһэн олон бүһэтэй багшанар байгаа, уяржа эхилжэ байна. Түмэн Андаевич, Гончиг Жигжапович, Жундан Ринчин Жундуевич гээд лэ олон даа. Тиигээд тэдэ багшанарта заалгажа, сахил журамаар һайн, эмхитэй. Эдэ багшанар, үшөөшье олон багшанар байгааб даа, саашань тоолоһоо би. Уладаева Анна Николаевна гэжэ залуухан математикын багша ерээ гээшэ һэн, аймшагтай эршэмтэй ажал ябуулдаг, өөрөө һүүлдэ габьяата багша болоо һэн. Саанан Сагаада Эрхэтүевич, Сэмжэд Митуповна, Дашинимашай Жалсанович, Пүрбэдоржо Батомункуевич, Хоншон Бадараевичта заалгаһан бэшэгбди даа. Иигээд лэ олон-олон, үшөө олон-олон, Нима Жигметович фронтовик байгаа. Тиигээд лэ би мүнөө һанадагби. Энэ багшанар аймшагтай эршэмтэй, бүхы зүрхэ сэдьхэлһээ шабинараа һургаха гэжэ оролдодог байһан, бүхы талаар мандые һургадаг байһан, юумэ хүүмэнэй хомор байгаашье һаань, бүхы тээһээ мандые һургадаг байгаал даа. Спортоор һургаха, химеэр һургаха, юунэй биолог, химик, юунэй фотограф-любитель. Так, бэшэ бэшэ элдэб олон янзаар хэдэн тээһээмнай маандые һургажа, хүгжөөжэ шадаһан лэ даа. За, намтай һураһан энээхэн дүрбэн выпуск соо нэгэл жэшээ хэлэһүү гайхамшагтай. Нэгэдэхи выпускые 19 хүн дүүргэһэн. 19 хүүгэдэйнь 11-ниинь булта багша болоһон. Энэ 11 соо долоон математик багша гараһан. Иимэ гайхамшагтай, эрмэлзэл ехэтэй, һургуули хэхэ гэжэ оролдосотой, тэрээнээ һайнаар эдлэжэ, ажал хэжэ ябаһан выпускнигууд байха. Хоёрдохи выпуск соо баһал гайхамшагтай олон хүүгэд һураһан даа. Балжан Баторовна РСФСР-эй габьяата багша болоһон, Сэгөөхэн Бадараева Москвагай МГУ дүүргэжэ, баһал амжалтатай дүүргэһэн. Өөрын гаргаһан ганса Дамдин Бадараев гээшэ социологиин эрдэмэй доктор болоод ябана мүнөө. Хүбүүниинь. Хүбүүниинь. За, тиигээд лэ Сүбөөр Батомункин гэжэ хүдөө ажахыда ябаһан, мүнөөшье хүдэлдэжэ ябаһан хүбүүн байна, кандидат сельхознаук, иимэ эршэмтэй бэрхэ хүбүүн. Гурбадахи выпускда баһал бэрхэшүүл һураһан, би тэдэнээр һураһанби, тиигээд үетэнөө магтаха хүсэл байна. Тии. Манай выпускын хүбүүдүүд ехэнхинь хүдөө ажахыда, дунда мэргэжэлтэй, дээдэ мэргэжэлтэй боложол, булта эршэмтэй, ехэнхинь хүдөө ажахыда хүдэлһэн. Нютаг дээрээ. Нютаг дээрэшье, элдэбтэйгүүршье. Хэд бэ гэхэдэ, Сэдэн-Доржын Базар-Сада, Аюушын Бадма-Доржо, Сэрэн-Жабай Балдан-Доржо гэжэ хуу дунда мэргэжэлэй инженернүүд болоһон, дээдэ мэргэжэлтэй инженернүүдһээ дутуугүй амжалтатай хүдэлһэн. Сэрэн-Жабаймнай техникумээ улаан дипломтойгоор дүүргэһэн би гэжэ мүнөөшье болотор омогорходогбди. За, дүрбэд бэшэ, манай соогоо үсөөхэн басагад байһамди. Тэдээн соогоо манай үетэн багша басаган Жамбалова Цыпылма Балбаровна ехэл амжалта һая туйлаба гээшэ юм бэ даа. Росси гүрэн соо хүдөө ажахыда 55-дахи жэлээ туйлажа, ажал мүнөөшье хэжэ ябана. Россиин эмхидхэһэн хүдөө ажахын ажалшадай юун соо «Суперженщина» гэжэ нэрэ хамгаалжа, 1 миллион шанда хүртэжэ, амаргүй ехэ баярлабашье, хүн зоноо, нютаг зоноо мандаа суурхуулаа бшуу даа. За, дүрбэдэхи выпускадамнай үсөөхэн байһан. Тиибэшье Семён Валерьевич Шойжамсоев гэжэ суутай багша гараһан, Галина Загдаевна гэжэ басаган мүнөөшье музейн хүдэлмэришэн амжалтатай һэн, элдэб эсын грант шүүжэ, нютаг соогоо «Серебряные волонтёры» гэжэ отрядые хүтэлжэ, үшөөшье элдэбын ажал хэжэ ябана даа. За, тиигээд лэ би түгэсхэлдөө хэлэхэ байнаб даа. Һайн һургуулида һуража, эрдэмтэй, ажал хэхэ эрмэлзэлтэй бүгэдэ ябаһандаа бултадаа баяртайбди. Оо, бэрхэнүүд даа, бэрхэнүүд. Мэдэгмаа Ринчиновна, аха. Тодорхойгоор хөөрыт даа. Та һүүлшын лэ энэ выпускнуудые бултын иигээд лэ дайраһан, бултантай иигээд лэ һураһан, өөрөөшье тэндэ һураһан. Би мүнөө һүүлшын үедэ хүдэлжэ байһан багшанарай зүгһөө баһа мэндые мэдүүлнэб. Энэ ном гаргалга дээрэ ямар юумэн дээрэ үндэһэлөөбибди гэхэдэ, урдын багша Бадма-Базар Намсараевичын һургуулиин дэбтэр хэжэ ябаһан, 30-аад онһоо эхилһэн, 30 онһоо хүдэлжэ эхилһэн хүн Бадма-Базар Намсараевич. Тэрэ ном дээрэ үндэһэлжэ, мүн баһа 85, 75 жэлэй ойн баярта һургуули тухайгаа олон ехэ материал суглуулагдаһан байна. Вот тэрээн дээрэнь үндэһэлжэ, мүнөө энэ 1000 гаран хуудаһатай хоёр ботиин ном гаргаад байхада, нэн түрүүн лэ аргагүй ехэ габшагай ажал ябуулжа, бусалгуулжа, баандуудые бултыемнай хүл дээрэмнай бодхооһон Ажидма Цыритовна, урдымнай захиралда ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Иимэ ехэ эршэ хүсэ шадал гаргажа, маандуудые хүтэлбэрилөөгүй хадань иимэ ехэ дүн байхашьегүй байгаал даа гэжэ һанагдана. Нэгэл иигээд лэ бултыень иигээд лэ суглуулһан хүн байха һанатай. Тиигээд лэ мүнөө үедэ 57 дунда һургуулиин дүүргэһэн выпускнууд гаранхай, тэрээн тухай, бултан тухайнь хэлэгдэнхэй, бүхы выпускнууд тухай фотоматериал хуу олон багшанарнай бултадаа эдэбхитэй суглуулаа, һургуулиин омогорхол болохо зонууд выпуск бүхэнһөө хоёр, гурбашье заримтайнь болоо. зонуудай тухай бултыень хуу бэшэжэ байгаад хэблүүлээбди. Тиихэдэ элдэб түсэлнүүд болохо, дайнай үедэ һургуулиинхияа харгы гаргажа дайнда ошоһон багшанар тухайгаа ехэ шэнжэлхы материалнууд оруулагдаа. Тэрэнэй түрүүн хэлэхэдэ, Базарсада Иванов, СССР-эй арадай артист Ким Базарсадаевай аба, 40 ондо директор боложо ерээд лэ, тэрэнь 41 ондо лэ манай лэ һургуулиһаа ошоһон хүн байна. Хэн, Рабдан, Бадмацыренов Рабдан, энэмнай тэрэ ДнепроГЭС тэһэлхэеэ байхадань, тэрэниие аршалжа, Советскэ Союзай Геройн нэрэ зэргэдэ дэбжүүлэгдэһэн хүн, багша. Мүн баһа Цырен-Даши Цымпилон, Саганхүбүүн Тармаев, иигээд лэ Гонжиг Жигжаб, Нарсан Батомункуевич, Дохночимов Түмэн Анандаевич тухай ехэ олон материалнууд оруулагдаа. Тиигээд лэ мүнөө үедэ һургуулимнай баһа шэглэлээ, баһал шэнэ үеын эрилтээр ажалаа шэглүүлнэ ха юм даа. Тиихэдээ тэрэ СМИ гэнэбди, тэрэ бүхы газетэ, һургуулиин «Эрмэлзэл» газетэ, «Һүдэнтын суурян», иигээд тэрэ теледамжуулганууд, тэрээн тухай материалнуудые хуу оруулжа, 70-аад онуудта эхи табижа, хонин ажалда хүдэлһэн хүнүүд тухайгаа, һургуулияа түгэсхэһэн зонууд тухайгаа баһа элдэб шэнжэлхы олон материал суглуулаабди. Спорт тухай, музей, Бадма-Базар Намсараевай нэрэмжэтэ һургуулиин музей нээгдэнхэй, тэрээн соо орохо материалнууд баһа айхабтар ехэ байгаа, энэ ехэ түүхэтэй һургуули болоно ха юм даа. Тэрээнээ баһа энэ ном соогоо үргэнөөр оруулха гэжэ оролдоо. Залуу багшанарнай яһала баһа эдэбхитэй ажал хээл даа. Үшөө тиихэдэ «Булаг» кружок гэжэ манай Һүдэнтын һургуули ехэ тэрэ энэ литературна журнал гээшэ хадаа эхи табижа, 38 ондо бии болгогдоһон, Бадма-Базар Намсараевич эмхидхэһэн, тэрэниинь мүнөө болотор ябаһан харгыень харуулжа, ехэ олон тэрэ поэт юухэн энэ кружогһоо эхи эдэбхи абажа саашаа урган гараһан Базарсада Цыденов, Болот Бальжинимаев, Шуя-Ханда Базарсадаева, Рабдан Рабжуев гээд лэ олон зонууд тухай материал оруулаа. Гоё даа, гоё. Тиигээд үнэн дээрээ гээд, тон гээд согсолходо манай гээд мүнөөдэрэй хөөрэлдөө, һургуулимнай лэ тон гээд лэ ажабайдалай гээд лэ, хүн бүхэнэй гээд лэ ерээдүйн тон һуури үндэһэн болоно гээшэ ааб даа. Яажа тэрэ гээд лэ тон түрүүшын ангида ерэжэ гээд лэ, алхам хээд лэ, үүдэн сэлеэд лэ оронобши, ямар багшанар шамайе угтажа абанаб, тэрэл һууришни бүхэли наһаяа гээд лэ бүхы шинии ажабайдал зохёохо болоно. Тиимэ. Тиимэ. Тиимэ даа. Зүб харгыда гаргажа үгэнэ. Тиимэ даа. Зай, иигээд лэ сагнай түргэн дүүршэбэ. Арай һонирхолтой юумэ хөөрэлдэхэ үшөөл олон гээд лэ ушарнай байна. Тиигээд мүнөө энэ манай дамжуулгада, манай студидэ ерэжэ гээд, иимэ һонин гээд, һонирхолтой гээд хөөрөө эмхидхэжэ гээд, дурсалгаараа хубаалдаһандатнай баярые хүргэнэбди. Зай, саашадаа тиигээд лэ үшөө ехэ нэгэ хэрэг лэ, нютаг тухайгаа түүхыень баһа гээд лэ согсолжо, бултыень суглуулжа бэшэхэ гээд ном хыт даа, үреэнэбди. Зай, һайн даа. За, баяртай. Баяртай. Зай, хүндэтэ нүхэд, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа. Баяртай.